बाबा। हाँ रे। एक सुटकलो सुणावो रा। सुटकलो? हाँ। का वात कीदी? हवे तो होंबळो। एक हतु पंस। हाँ। मारे जेड़ो धाकड़। अरे। हूँ। जको पंस हतु, जको का करतो थने ठा है? हाँ। जातो कठी मोटी-मोटी पंचायतियों में। पंचायतियों में जातो जको हैंग पंचों रे माथे टोंग फेरतो। हाँ। जवाब देतो तो ई वो ईज देतो, बीजोड़ा ने देवा ई नी देतो। कोई बातचीत वेती तो ई वो ईज करतो, बीजोड़ा ने तो बोलवा ई नी देतो। अच्छा। जको वटे कठी गंगा थाळी बीजी हती। जको भाई जाइन पूछी वण पंच वणा ने, बणावा वाळा ने, के थे कऊ बणावो रिया हो? के मैं तो बणावां सा हीरो। अरे। तो हीरो बणावा? के हूँ। तो के आटो कतरो लीधु? के आटो तो के लीधु मैं तो 50 किला। ओहो। के कणे कीयु? तो के वे मोटा मूसां वाळा बा बैठा ने वणी। तो के वे मैं कहूँ के, मूं कूँ जियों करो थे। तो के थे के जियों कीकर करो? वे मोटे पंचे कीयु वे तो वणारो केणो मानो, तो वे हावळ वही। ने थारो केणो मैं के मानो? अरे। तो के मैं कियो जियों करो चुपचाप। आटो 1 कुंटल लियो थे। तो के आटो 1 कुंटल लियो? के हूँ। हमें यों करे पंच-पंच हैंग भेळा बूढ़ा बैठा जको वणे पंचे-पंचे कियो, ओ पंच के आपा ने जीतवा देई को। अरे। अन्नो के कोई न कोई करणो पड़े इलाज। जरे एक ऊंसो वेन बोलियो के इलाज अन्नो तो एक ही से। अरे। तो के कऊ इलाज? तो के अन्ने घरे बैठी अन्नी बूढ़ी माँ। माँ बैठी है जको के हमें वा के ठेलवा वाळी है। अरे। अन्ने के वहाँ पे वटी दो बेन दाड़ो परो करई, हों के। तो के पंचे-पंचे कियो के हाँ, हमके थो वाळी बात के बराबर है। हाँ। तो के भाई ठीक है, हमें वाट जोई पंचे-पंचे। वण कलकणा पंच री माँ मुई। माँ मुई ने हमें पंच-पंच हैंग मन में राजी हुआ। हाँ। ओ दीकरो हमें घणों ने के बोला राखतो, घणों रे माथे भी टोंग फेरी अणे, हमें के अन्नो ठा पड़े के दीकरा रो। हमें के अन्ने एड़ो खड़ेन खाणू, जको के जिंदगी भर नी पोंतरे एड़ो। तो के इयों? के हाँ। हाँ। हमें बाळे ने आया वणे डोकरी ने, तेल लीधु, जरे तो पंच कोई बोलिया नी। अरे। हमें पंच-पंच तो एक बीजा ने गोदो दिए। वटे भेळा हुआ। हमें गोदो दिए के थारी माँ ने गंगा जी गाल। के हों के, थे के मनकों रे घणो खाधु भाइया। हमें खुद रो भी, हमें ठा पड़ी थने तो भाई। अरे। वणे कियो के भाई ठहरो, जे तो मरी है। हाती करइयो लारे थे, नेसो राखो, पंचों ने कियो पंच। सही। वणे कलकणे पंच कियो। अरे। तो भाई होंज रा पंच-पंच तो हैंग गिया घरे। घरे गिया ने वणे हमें हूते-हूते घड़ियो गूंथियो कलकणे पंच। ओहो। घर रे आड़िया ठोक दई ढीरा। हाँ। झूंपड़ी रे आड़िया। हाँ। ने बूट मनाई हैंग गलड़े तो दे देसावर। हो। हमें पंच-पंच वालड़ा हैंग भेळा वेन आया के हमें के दीकरा ने बोड़ो सफा के हालो। हाँ। खड़ेन खाओ के बधु। हमें पंच-पंच भेळा वेन आया, पण कलकणा पंच रे घरे ने भाळी जे तो घर रे आड़िया तो ठोकीड़ा पड़ी ढीरा। अरे के थोरी, ओ का वियु के, ने घर रे आड़े ढीरा कीकर पड़ी है? ओ पंच कठीन गियो? कणी कियो को तो के नाटो परो, कणी कियो को तो के भड़कोणो जरे नाटो, कणी कियो के देसावर गियो है। तो के दीकरो घरे तो आवी के। हैं? हवळी भली कतरी आकाश में सो उड़ती, पण आखिर तो धरती माथे पग मोडी। तो ओ पंच भली देश-परदेश परो फरी के, तो ई घर रा गोम में तो अन्ने आवणो ही से। हमें इयों करे ने पंच-पंच पासा वाट जोई, 12 एक महीना अड़े पड़ी है। हमें एक पाड़ोसी गोम रे में गंगा थाळी, गंगा थाळी जको वटे पासा पंच-पंच भेळा हुआ। हमें वटे पासा है जको रंदूस बणावा ढूका। हमें जाइन वो पंच आइयो पासो 12 महीनों थी। ठा पड़ी हो के पाड़ोस गोम रे में गंगा थाळी जो पासो आइयो वटे। हमें पासो कलकणो पंच पासो वटे गियो। वटे जाइन बात तो वा री वा, आपरो हुकम हलावा ढूको। पूछियो के भाई, वण रंदूस वाळा ने पूछियो के आटो कतरो लीधो है? तो के मैं तो लीधो आटो तो के 50 किला। तो के घी कतरो लीधो है? के आधो मणीको। कणे कियो? के मोटा पोतिया वाळा बा बैठा है सभा रे में वणी। तो के वे मैं कहूँ के, मूं कूँ जियों करो थे। कुंटल लियो आटो, मणीको लियो घी रो। हमें पंच-पंच हैंग भेळा वेन आया के, ए भाई, तू कऊ करे रियो के? तो के कऊ करे रियो कऊ? हूँ पंच हूँ, पंचायती करे रियो हूँ। तो के थारे खुद री माँ मुई जरे तो थू घर रे आड़े ढीरा ठोके ने नाटो तो। हमें अटे आवेन थू पासो हुकम हलावे यो। तो के भाई यो है के मारे मूं आवो वटे तो के मारी साली। थोरी नी हालवा दूं मूं। तो के एड़ो कियों? खुद री वेळा तो घर रे आड़े ढीरे ठोके नाटो, नाटे मनकों रे घरे आवेन तू हुकम हलावे यो। तो मैं हैंग मूं अपरा पंच की। तो के तो मूं कूँ जियों करो परो, न के पछे मैं कीधु जियों करो परो। पंच-पंच विचार कीधु। हमें वो करे जियों करे, वणे कीधु जियों करे, हाँ, जरां तो घर रे आड़े ठोकणा पड़े ढीरा। ओ के जियों करे, जरां तो 1 कुंटल लो न 1 मणीका रो वो हीरो रोंदणो पड़े। पंचे की धूड़ ने लारे के। वहाँ पे हमें ओ के जियों ईज करो। मारे ओ सुटकलो धकावण थकी शेयर करजो, लाइक, कमेंट, चैनल ने सब्सक्राइब करजो और शेयर करजो। धन्यवाद सा।